Waama digge beetote, ogeet no dabbachina'ote, Kafi Televizhiine qocoche saate haanena oonecha giddetoon haanena oona tookki ciirooch bedda itoshina googeddemmo Maarsheet Seeftaane, noona tookkut nabot. Shiichee haanee qi'och no beshemmoona. Qocoona qaaphoon ariyoona shiijjeroch beshiyoch natinatoona baare beeti Kafi Shiishe Yemene Shadde baaro heenecho tuno gettete. Gimbe dubbiyo 2017 maarenatti Kafi Shiishe Yemene Shadde baaroon qeeci hinnoona baarite. Daakko no maccena'ochi ibaariyoona 7 miiliyoono yedamba tunem woxxoona gofet maashuroon diiriye shafuro gawaatete. Daakko Selamon Tasammichi beete. Gimbe dubbiyo Kafi Shiishe Yemene Shadde baaroon bi kottito woci ispoortoon gedoona hareshoon yoohoona ebichommon kitaamite macce kuxo ubba ikkittinoona bi danitoocha qeeci hinnoona qecheete. Wocoona ikkinnoche keejjinnoch bedda kechitina'och miixe woraqatoona gijje buusho icheto tunemmona dabbiyoona beyem xuggo gaariha kitaamitoch dane beeti qoce maashuuroch bedda uufi katemoche kottit macco ubba baatoona sha'oona shaggiteete. Yeshoona qoce maashuuroocha qanno dabbito tunemmona xaa'oocho Kafi guude inde qejjechino doono Indaashaw Kabbad indaakka guudoona dubbiye ogooge yaabechina'oona ceega waati ibbeena'o ebichommon barbare macce kuxina'o danitoocha xoobo kottite. Dabbiyoona maccena'ochi ibaariyoona 7 miiliyoono yedamba tunem woxxoona gofet maashuuroon guude inde qejjechino doono Indaashaw Kabbad diiri qechitone. Baare xoobe qeche yibbaatoon geddit Gimbe dubbiye qoco turizimoona ispoorte koore kechi wulleeno doono Miiliyoon Hayili baaroon ciinnimmona dabbim shalligoon kotitone. Hagoori baaroon no dubbiye ra'oona gaari yaahe qoce daggiyoch no baarimmona baroye bi bari beeto Kafi qoce maashuure kexon diiriyoona tookki bare beeto tunemmona macco biichinne qoco noono gibenoona gaacce mikinoona qaaphoona beeto tunemmona 100 natoye dambe gooro giidoona keboona wodde xukkon gimoona konaatittinon gaachiyaano noone. Ebi konaatittino uyeta shiijjeroch bi kotemmoch tuniyaano yagite. Ebina wodde bi qaaphe tuneba bi kiino boono qaayim xaa'och daamona aallitete. Ebin ebi shaahe irtoche keyoch ooge taate sheeroch mokaashe 39 haddo 1, 41 9 xepho tuniyoona qoce boyye mikkire kexon no dubbiye 9 natoy aaf neeschona wodde bekkem aafechi shuunon shuunebe yagite. Ebommono dubbiye inde qejjechino doono Tibibbiru Asaf bo geddit yibbaatoona hagoori 2017 maarenatti Kafi Shiishe Yemene Shadde baaroon aafichoye bariit mooshoono tiijjitone. No hanaachi baaroon no dubbiye ra'oona aabiye aabiye baareetoye barii beeto wodde shuuraaro gedda ana wodde macce shuuraarikko gedona wodde macco wotta no konaatittinoone beeti gibeno yeshona illa wondi programo arichitino gettimmommon shoche kotti'i wodde qiicoona xumoona sha'ebe macoona hareshoona hinich shagoona tiriite bekkiyoona wocoona no gurmaasheena'o wocoona gaawe baaroone no baarito. Ebiye no bari beeto sha'oonane no waato, baatoonane no waato. Xooboch dane yibbaatoon geddit Kafi guude inde qejjechino doono Indaashaw Kabbad bo qoodoona qoce maashuure gofo toocon bi daneha bedda degoon geddit macce kuxina'on galletechi ebi ikkittine shuuno uumiye shuunena'o toomoocho kuphita bi dabbemoch shalligichitone. Hini kiino wotta shiijjeroch beshiyoch shokke jikki baari beemoyina hini maashuroonni chuno gaayihe ibe shalligoyshana ebommi ooge maashuro dizayino kichena shiijjeroch gamni gommona besheemmo no kiino jikki yibbaatoon tine ambeetana ciinoona beshiyo hakkeem dojjo hakkeem maashuro Gimbe dubbiye macce ibaariyoona kiine migre kechinochi ibaariyoona ebomi dakkochi bi bedoch waama mirtote, waama mirto emma shurolla wodde gijjo kechena biyan dewi qannito bi bekki beeto moone. Ikkinno ikkottano gedi gaata noona noona no eche gaata noona noona no ibaare gaata nora gobbet wodde teena'on biisho akkiyoone ibeeti moone geto. Ebin tookkaano echo bi biicheto bi biicheto, ebich bi shaggito geto. Ebich wondi getteemmo manan shuuno kettune ambetana hin xaa'o gaawe xaa'oone, madu jikkim xaa'oone, ebitine qoodoch ande moyon shiijjeroch aabche bi beshemmo aabchi gaaco bimmemmo ibe shalligon tookki ichemmo gaawe geto. Gimberano doono Mellese Mashashe ebichommon baaroch danet asheena'o baaroon ciinnimmona dabbimmommon biriiteete. Hanaachi hini 2017 Kafechochi Mashqaro Yemene Shadde baaronini ebi afqach no baariti baarooyena hagooricho beshi hini bi bekketo bariti hinnoonane baare beeto. Noochi wotta qeeci hinnoona gutta keeje moyinon xaphiti baaroone hagoori no baarito. Ikkino hinochan hinich no gofiti maashuroon no diiriti goore daggoch no baariti baare bi tuno hagoorichon barihe, guttinno wotta ubbe macco. Ubbe macco wonniyeena hagoor taachone. Giisho oogo illa ittoshi bulla ciinnito, gurmaasho echiyache, gaggero echiyache, ogoogo echiyache, genno echiyache. Illa ebi huma dum huma, huma edambe macco, huma uchi balle edambe macco, ebo macco wolla hiniich waa'i yari aanone, ebi macco hanach waa'i ina, kafi qoce taho ta he'i. Shashi bekkeqqi bi baariti baaro tuneti qoodoyich, aaf no baara beeti baaro yena, hagoorichon, ooge tommon, ooge tommon ta worganetone, wotta ebin idimmo immiqqi bekkiiti yeero neech galleto bediyaqqa, imiraqqan hagoorichon ta baarito. Kafi baaro dammaqona gaawe huneetona baareeti baaro bitinoon. Tawo imira ataach dassi ibiya wa ato ka baarito. Ebich kafi baaro gaawato bitinoon Gimbe worado. Ammaraareena'o ebi shuunooch boono giido ciichi, boono shaawsho ciichi, boono gijjo ciichi, shuune ebich boono shakkiyooch oogeto masaganiyo. Illaan 27 maare nati kafechi yemene shadde baaron Gimbe Dubbiyoochi no baarimmona, baariti nonane hagoor no baara beeto getone. Ebin baari beeti no amone gete gaata, itte ciinni moommon hini qoce mashuro, Dubbiye qoce mashuro, hanachi bidireeti decone, ebin daakkona, ebommi mashuron, macconi bariyona, shuune ina, shiijerooch kiine beshiyooch hammeetino, hagoor baaron baaritone getone. Cirocheno dabbi moochon beshiteete. Illahi no baara beeti baaronini, kinech baaron, dabbech baarone, inji deje baaro toonone, baare amilke baaro toonone, maccon baari beeti baaro toonone, ubbe macco, ubbe konno gibenba, konno gibenba, ubbe amono gibene beeti macco baari beeti baaro, guttinnon biichi baaro, taate baaro, ooge baaro. Natooch shuuno qoppe igetena, iraashemmo iraashe, arooche wotta kindimmo kindi igetena, baare beeti baaro bi tuneti qoodoyich, no macco bi digenon tachireesh, hini baaron, ebi hagoor bi beshitoye beshon, taachone getireesh, shiijerooch beshiyoyich, bulla kiceqqi bi kicemmoch, ebi wochon beshiya beena, waama diggoona, natooch shaggitote, hin waamu nato wotta nooch imire gallame baaro tunebe ii beeton, kotiyooch qaabiyo galleto. Yeshetanona. Kafitaateeno ettoon yohooch bommono maax beetertoon booyona biishoch woraafe kocoona boone chixxaa otunona Gimbi Gaariyaahooch baare beeto tunona. Andi qoce maashuroon gofiyooch bechito tunon Dubbiye qoce komite kichechino Gimberaano Mellese Mashash xoobocha biriitone. Hini xaa'ooch kafitaateeno gutte moyo booch dane biyaana. Goje biye beqachi beeti xaa'ooche etto ikke badda bowaan waahe. Wotta hiniich beeti Geppee taateena'o boono shoo wotta ikkikke maaci poletike shuuraaro boono gedena, shiichi maaci beeti iritoon tachooch, maachicho qayichiich, maaci beeti iritoon shiichi tachiichi, maachichooch wotta koye bona ii beeti gaboo yeshona, hiniich beeti iritoon, maaci beeti iritoon, Geppee taatowaana beeti iritoon, tachi ina, bo hammiti qoodoyich, hammi tachi bommona, woraafa giimbi getaa gettee biti qoodoyichi woraafo Batti batti woraafo kotteto hiniichi hegetone. Gariyaaho kafitaateeno gimbonneechona boyaabechinaw ikkooch kici ihaato geddem xaa'o tunoone getteeto. Hini wotta taateenochi gaye giimbo kuxa Bonge shambetooch hammi bi neexee beeti qoodooch ebina giimbi getaa ebi aafqach boono beeta ceekke beeti waana illa woraafa giimba bulle mooyo gaawete. Woraafa giimba bulle moo tatete ii beeton Batti batti woraafo, kafi woraafo hiniichena koco taateeno koco bo hallito. Dubbiyooch goofeeti qoce maashuro andi goorooch barbare shuuneena okuppiyona gamiyoon geejooch yaabo yecheto tunemmona, ebin beshekaattooch shakkiyo wottaat innim kuxina waane qoye hegetona Gimberaano Mellese Mashash biriitone. Ebommono Gimbi Dubbiyooch baare beeti kafechoochi yemene shadde baarooch 3 kilometre wochi tophiyo gaawatete. Ebgi tophiyoona ikkinooche keejinooch bedda beeti daqqon kechiti tophiyechina'ooch kuphiye wojjo Dubbiye inde qeejechinona icheete. Ebina Xabibu Zarihun, Nooch Beeb Akiliilina Ashagire Aliyanina ikkinooche keejinooch beeti daqqon yeshona tophiyeetete. Tophiyechina'o 2500 birona 1000 biro boono kechi daqqomuna wojjo icheete. Hanon qannaye shakkito nooshinaayo Fitsum Teshomine. Bongi katame qeje mikire kexo guttinne guudi 12nne natti shaasha keejinne kote injon geddite. Kote injon gedditi mikire kexo 2016 maare natti gaawaateechina'ochi riporton qoppete. Ebommono 2017 maare natti katame qeje baajeton kachoona nalle kechi riporton daakka barbare moshin awutomooch ihaate imacon beshiite. Tsiyon Taddelich dakko beete. Bongi katame mikire kexo gawatit injooche barbare ajende na'o mikire kechi indiya aniinoonino doono Axraf Welde Tsaadiqina giddeta iyaatiyo giito tunemmona 2016 maare natti gawate riporto shaqqona giddeta naayina'ona shalligo icheta kachite. Ikonomi gattona iibariyona qeejje neexe komiteena'ochi qoppho barbare xepphe uumiyona goreena'ochi shuune yawon qoppeta gaawe daacho bekket goreena'o beeto tunon riportona malleteete. Dabbiyona kateme qeejje sektereena'ochi 2017 maare natti riporto Bongi kateme qeejje kantibeeno doono Asmaamo Addemina giddeto tunemmona giddet riportona ubbe gattona gidde beet gawateena'oche qannaye kexona investimentooch showo qannayo hakkiyona katemen wochi uumiyona koridere shuuno gaminona shuuneto tunoono biriitone. Baajete natona katemech gamiye iqqon diiciyooch konjo ima shuuneto tunoono riportona malletetone. Mikire kechi naayina'o giddet gawate riportooche kateme daggo shuune beet koridere uumiye shuuno kupphe dabbiyemmocho gettiteete. Daakkono shuune malle hallon beeqqimona konjo icheta shuuneya beddimmo tunoono tiijjit mikire kechi naayina'o qopphona iritte immi shuunooch bekket aaheena'o tateta gurmaasheena'ona shuunalleena'ooch konji shuuno qaawommo tunoono shalligichiteete. Kateme maaci gommi shepphe shuuno gooron quyet kaattona shuuniyo qaawommo tunoono echona qannaye kechi gamiye kico dechi tunetooch konjo immi shuuno qaawommo tunoono tiijjiteete. Iiwe gattona gooppiye maashoon wushe shuuno shuune beeto tunetana aqqeto tunoono tiijjiteete. Taaksina baajaaje gaacon ciinnimona tiraansporte gattona konjita shuuniya beddiye iteete. Tiit echeena'och biriyon immit Bongi kateme qeejje kantibeeno doono Asmaamo Addemi bekket shappe ga'eena'on taachooch konjo geda shuunemmo tunoono gettitone. 2017 maare natti Shiishindi katame qeejje baajeto 172,758,608 birowa 35 saantimo tune kachite. Katame qeejje mikkire kexo uuchinne natti uuchinne guude shimittinne kote injon geddite. Dubbe taate daniye mooshe he'ooche danet qihon dabbottawun. Shiishind katame qeejje mikkire kexo hanach bi gawattet uuchinne natti uuchinne guude shimittinne kote injona 2017 maare nachi Shiishind katame qeejje baajeto 172,758,608 birowa 35 saantimo tune kachite. Mikkire kechi ihaatiye xoobooch Shiishind katame qeejje kantibeeno doono Habtaamu Gabre Yesuusi, Shiishind katame qeejje mikkire kechi indeya aneenoneno doono Selemon Awooqi, Shiishind katame qeejje inde taate ceekechinona Biltsiginne paarti koore kechi wulleno doono Qocito Wolde Senbeti, mikkire kechi hilleya aneenoneno ooget doono Selemon Gabre Maariyamin daakka barbare katame qeejje taate yaabechina'ona ubbe mikkire kechi naayina'o daneteete. Ihaatiye xoobooch beshet inje qulloona 2017 maare nachi baajete kachiyon daakka 2017 maare nachi barbare shuune yameena'o giddeta mikkire kechi naayina'o kachitina'o tunemmona 2017 maare nachi baajeton ciinnimona Shiishind katame qeejje giixo gamiyona ikonomi gatte wulleno doono Addino Asaffina giddeta mikkire kechi naayina'o ceene qaarona kachiteete. Baajete nachi barbare goreena'och shuune yamo Shiishind katame qeejje kantibe koore kechi wulleno tunet doono Issubaalo Kaasina giddeta ihaatiyo giito tunemmona shalligeena'o giddeta biriyo ichete. Katame maaci gafeena'och bekke shakkiyo, xalle uchi aachi gaacon becho, katame maaci gommi qechona hakke motte qace yaggo, Shiishind batti batti daqqe hospitaale maac shappit qiiceena'on ceecho, koishe kexooch beet taate shuune goreena'och boono qelli kexon qannayon daakka meeti shuuneena'on shuunooch yameto tunemmona yamo mikkire kechi naayina'ochi ceene qaarona kachite. Ihaate gooroch mikkire kechi naayina'o waane tiit echeena'och wochona biriyon immit Shiishind katame qeejje kantibeeno doono Habtaamu Gabre Yesuus biriitommon yechet baajeto yamona shuune toommooch hechona qaawe xepphe uumiyon ceeche shuuno shuuniyemmo tunoon biriichi. Ebicho macce dego ooge heenecho bi tunoona kupphe dabbiyemmocho ichetone. Shiishindi katame qeejje mikkire kechi indeya aneenoneno doono Selemon Awooqi gamiye kice toommooch konjit keejje teppeena'on gidditeno tunemmona ebino mikkire kechi naayina'o maayechona uye kexina'oche kotti suuqe banne qiice kemaakeme gooroch shaxi kee gaacho, gabiya boono tuneba gabiya balli gooroon gawaate beet kemaakemon dabboona taate gamiyon kicoona taate qixoon gooroona qoco ebommono qochiyo konjo geda shuuno qaawihe getteete. Ciirooch andirona goofe beet Shiishind katame qeejje shiilloon mikkire kechi naayina'ona qayeta injo toocite. Iberi ciinon dash bechoch xugge iibaariye nalle kexina'och heeno oogeto tuno gettete. Catti dubbiye nalle kexo xuggooche waat iibaariye nalle kexina'ona rejistraarena'och konjit harichon immite. Dubbiye taate daniye mooshe ooche danet qiyon Habtaamu Ollesillaas giddeemmone. Archiye gime yibbaatoon geddeeti dubbiye inde qeejjech doono Maabiraatu Mashashe malletoochina dagraqona tii beet ibere ciinni shaggi qayi echeena'och woche imooch gimmi kuto maaco kutti shuuno qaawihe itone inde qeejjechino. Eboommono dubbiye daqqoona kaatteto abaafinetona ibere ciinni shaggitinoon xiishoona gaace imooch ibere ciinon shakkiyooch iibaariye nalle kechi nallechina'ona rejistraare kutina'ochi heeno oogeto tunetooch kaamittinoona ke'o boonoshi waane quye gettono shalligichitone. Dabbiyono xugge nalle immi shafiroon kociyoona gallaame geejjeertoon biishoona uumiye doono tuneti macce kutooch ibere ciinni gaacoon danoona taatoona maccoona beemmooch shuuno qaawihe itone inde qeejjechino boo gime yibbaatochina. Biye nalle kechi pirezidaanteeno doono Bisiraat Sayil booqo doona macce kuto heey heeyona biitoommo shaggi beeti ketteemmo sheena'on bi tuggutuggoochina danoona ibere ciinni shuunoon bi gaachemmo shalligichiti pirezidaanteeno bicho konjo immi shuuno qaawihe itone. Ebi ibere ciinni shuunoon no shuune gaata no macce kuto maay busharten diishiyoye beshata biriggitine toommocho cheeno kaayo akke itone. Ebicho dubbiye nalle kexo xugge leekexina'och dega dabbo geddeemmo tinoon biriiti nalle kechi pirezidaanteeno acce kuto ebicho dega dabbo bi geddeemmocho architone. Acceeko dechina'o archiyooche boono daneti ariyoon gaachona ibere ciinni shafiroon shakkiyooch maaco kuti boono shuuneemmo tunoono shalligichitone. Oogetina'one ashochotino dabbechina'o tanachi chechano giddataane qiheena'o dabbi beet shagitina'on shaahiyeete. Haneena'on yaabona ciirooch bedda achinago geddeto Maarshet Seeftaanecho no qannoona yagooch geddemmoch oogetina'o taallone. Digge goorot neba.